Official language Tenyidie. Süta tuo, uko sermon lo keta sa. Hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorzhie. Luk thuthe 2, tsoke 10, mu verse 8, tsoke 11 ketso ki, uko phrüpie kezashü. Süsie uko Ketholeshü kewe u nu zo shierei, Isaiah thuthe hie die, uko kepethau shierei phrüpie kezashü. Mu phrüpie kezakeshü süko pie uko medzeshü di, tsiedo, teicie 2000 voketa teiki, teiki nu Kepenuopfü dieliemia, chatho chaliemia chü di, dieliekevi, themia peteko nei phiketuo, se tsur kijüu zie ki, ba zo shierei tekuo kepfhemiako ki, zapu chükeshü, evangelism chükeshü dze hauha kepu tuo zhie we. Thie teiki ha kijü pete nu Christmas, Niepuu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor teiu isi ba. Mu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor teiu se Christ incarnate isi. Khrista u tsü u phou, u tsü u zie, themia rei chü phou zhü di kijü nu vorkecü. God in flesh, Ukepenuopfü, u tsü u phou nunu lhou kevor dze, theological word hakemhie di seya. Christmas tei hauha liro, Soli Deo Gloria, to God alone the praise and the glory isi. Ukepenuopfü tshe, mu Ukepenuopfü lhou, mu Ukepenuopfü zayie chüketuo la rübei, uko Christmas tei hauha pevoya. Christmas tei hauha liro, Soli Deo Gloria, to God's glory alone isi. Ukepenuopfü zayie chüketuo la rübei. Dieliekevi hauha, themia nuo kelakelie dze hauha, Ukepenuopfü zayie la zo. Sikecü la uko thie hauha kepu tuo zhie we. Christmas season puotei, mha kekra, activities kekra baya. Derei puo die vo, puo ca kemeyie tho, süko se di kezashü we. Kedipuo la ga, kedipuo la Niepuu zayie chü morosuota ga isi liro, Niepuu Jisu Khrista puo Ukepenuopfü nuou zo shierei, teigei nu vor di, thie uko donu, themia puo kemhie tuo di, themia nuo puo chü di, tsü puo zhie nu penuo vorkelie. Hauha u ngo thor, hauha u ngo thor. Ukepenuopfü zhie rei uko donu, thenumia phou semiapfü puo va di nu, nuo nyi pfüle di penuo vorkecü. Hauha u ngokecü, ko donu u ngokecü kezhatho. Mu hauha se miraculous birth isi. U ngo thorkecü, kepenuo dze, Ketholeshü nu sü thupie tuo we. U themia nuo ha krüta, süla kelakelie hauha se morosuota. Sikecü la teigei, Ukepenuopfü, teigei dieliemiako, Ukepenuopfü the angel of the Lord. Ukepenuopfü morei Niepuu dieliemiako ketseshü. Sidi uko bu kelakelie dze süsü se tsur, lie nu theva terhazhü di tekuo pfhe tuoyakezha, kuo pfhemia kro puo ki pukeshü süsü silie we. Süla thie Niepuu Jisu Khrista puo kepenuo teisozha hauha nu liro, u ngokecü, u neikecü, u kede thepfükelie, vo khrüpfü keba puo nu, thedze haikecü, thedze kevitho puo, thedze kezhatho puo, mu thedze u keneitho puo, kijüu zhie ki vorketa, uko Ketholeshü nu süsü silie we. Kedipuo la ga liro, kijüu kelakelieu, themia nuo krüketau sü, kelashüketuo, perhei lashüketuo, phou lashüketuo, süsü, thedze süsü vor, u tsotakecü la. Luk thuthe 2:10 nu, uko va puo phrü lashünyü. Sitse teigei dielieu uko se, tekuo kepfheko se, theva khiso tuo ze nu, michie hiecie, hare, themia peteko nei phiketuo dieliekevi a se, nieko ki vorya we. Teigei dielieko, teigei nu dielie se kecü, uko me uko tie nu, uko pfhephra, uko diepu pu par kerietho liro, themia michie ketuoko, theva gei kebako, uko bu uko nou lulieketuo la, uko bu michie mo di Niepuu die rünyülieketuo la, uko chü kethepfükeshü, uko khrükemetikeshü, vo khrükebako nu vor di uko pengukeshü hauha. Fear not, michie hiecie. Do not be afraid, michie hiecie. Christmas tie nu, die hauha die kerietho. Mu sü teigei dieliemiako, Ukepenuopfü kinunu, phe shie shü di, teimia lonu ker, kuo pfhemiako ki pushü we. Tekuo kepfhe hakoha liro, hakoha liro. Ukepenuopfü nu le khapie uko ketsü kemhie di. Ukepenuopfü Jihova-e kuo pfhemia puo isi. Uko Ketholeshü nu Isaiah leshü nu the first day. Our God is a shepherd isi. Süla Ukepenuopfü Jihova-e shepherd, kuo pfhemia melu mu kuo pfhemia mhatho. Uko duty, uko activity, siyakezha. Süki hanu, tekuo kepfhemiako bu, dieliekevi hauha rei, siliekevi tho, mu rünyüliekevi tho chü. Thie uko kuo pfhemiako, kehou nu pastorko, kehou nu liethomiako, mu kehou nu missionary evangelist tuoyakezhako pete se, hako kuo pfheko we isi, shepherd isi di pu se. Ketholeshü kewe nu rei meho la vo ro, kedimiako, krütamiako, süko sü peteko se, kuo pfhemia idi Ukepenuopfü Jihova declare chü se. Thiedzü Israelmiako teiki, ancient Israel history teiki, tekuo kepfhe haita liro, uko thasuo sekecü, themiako kinu pu se. Derei Jihovae puo medo kezhako batakecü la, themia miamiako, mhapuorei mokecü, uko makecü, uko rhuakemo, mia uko sikemo, themia hako ha bu, teiki dieliemia, thephrau si keretho chü morosuotakecü, Ukepenuopfü puo medo ba. Mu teiki dieliekoe, dielie hauha se tükecü teiki, theva khiso tielo. Siro tekuo kepfhemiakoe, uko kelhou nu, khiso tielo morei khinhie ki zorei, teiki nu teiki dieliemia vor di uko rüchü kecü va puorei ze kese chie mo, mu ngurei mo. Teiki dieliemia pfhe phar ki zo monyü, theva khiso tielo nunu, va puo nunu zie kroita, mu kemerüshüta, mu uko kede thepfhülieta. Kide le ha, mha kethekhroko chüte ciezü, ikemhieta ga. Uko peteko, rieshüta kecie. Tekuo kepfhemia hako ha liro, teiso gei khinhie gei uko kuo pfhetuo. Mu theva vorkecü teiki uko night shift alternative zeya shie. Mia huo bu zezü, mia huo bu coba sidi tekuo ko meho baya shie. Süla tekuo kepfheko liro night shift chü di uko kuo pfhe di uko terha zhü, uko zhü isi. Teiki dieliemiako vorkecü nu, Niepuu kekuo puo kemesa puo kezie, puo glory, puo Shekinah, puo kekuo süsü vor di uko va pezie kese. Ukepenuopfü Jihova, kijüu ze gei, puo themiako mu themiako ze kesekecü metsi, puo glory, puo kezie, puo kekuo hauha pesishü meya zo. Mosa Israelmiako la Sinai kijü thu geinu thezho 10ko pituo di khokecü teiki, Ukepenuopfü kezieu ngu isi. Mosa sü sinuo tei tu kebau nunu Ukepenuopfü kezie kekuo ngu isi. Jerusalemko rüsuokiu chütsilieta mu metha, rüsuokiu nu Ukepenuopfü kezie puo zayie puo kekuo süsü ngu isi. Israelmiako Ijipmia die chütuo di tuo parta mu Ijipmia lhatsa nu lezie mu, Ukepenuopfü keso kezie, puo glory, puo kekuo kezieu, mi tsoko thuo theva gei tuo puo chatha ze tuota isi. Apostle Paul-e Khrista kehou pese pe kemerü chü di, pese pemvü di puo zha suopie meyie mehe pe puo kemerü chü Damascus chau nu thie Syria isi. Nu khokecü teiki, Niepuu Jisu Khrista teiki nu kezie, Ukepenuopfü zayie kekuo cü di puo va pezie sü. Sidi Niepuu kekuo thuo puo nepie tsü zerü tsü pfüshüta isi. Hakemhie di, Ukepenuopfü kezie kekuo, teiki dieliemiako khiso tei lo vor di, Bethlehem nu, Bethlehem rüna khie nu, hatsa nu kijü thu gei tekuo pfhe tuo kezhako pelie sü. Süla tekuo kepfhemiako hauha sikeshü teiki, uko nguo tupfü, uko michie rei sata. Süla teiki dieliemiako liro michie hiecie, kedipuo la ga, nieko vorzhiekecü, nieko kede seketuo la vorzhie mo. Nieko bu michietaketuo la vorzhie mo. Derei themia peteko bu nieko za pu kenu u nei phiketuo dieliekevi a se di nieko ki vorzhie we. Mu thie teiki dieliemiako, mu tekuo kepfheko evangelist kecü dieliekevi hauha vor di uko tsolie. Süla Ukepenuopfü, mia mia mhatho kemo themia hako se di mha kezha chükeshü. Jisu kepenuo teiki nu dieliekevi dze hauha silietuo. Hauha vi thor zo. Ukepenuopfü, puo themiako ze kesekecü metsi. Ukepenuopfü, puo themiako bu puo silie puo ngulie tuo kesie metsi. Puo themiako bu u ngokecü. U ngokecü. Mu michiekelie, mu puo preilie süsü kinu. Ukepenuopfü puo thuo puo pie, themia nuo pesi pengu sü kecü süsü ngulie we. Mu thie, uko Jisu kepenuo teisozha hau sirei, die kezevi, die kevi hauha dzeko se di kepu ba we. Süla, hauha, u nei thor zo, mu u nou nei thor zo. Teiki dieliemiako, tekuo kepfheko ki, dieliekevi pukeshü hauha. Inauguration of the Kingdom of God. Nde, süki a nu se te de shi. Ukepenuopfü ze kedi chütaketuo, inauguration chükeshü, dedication chükeshü, message takecü, uko süki a nu phrülie bu kepu. U research chükebu. Sikecü la thie, hauha, thedze u kemi. Dieliekevi süu se. U kelakelieu se penuoliete ho. Penuo kijü nu vortate ho. U rüguolieketuo, u kelalieketuo, u rhalieketuo, u süphrashülieketuo, mu u mezapilieketuo. Kesiau dzie nunu, u pejowaketuo nunu, ketikeziu nunu, kemichieu nunu, uko kelalieketuou se, penuo kijü nu vorte ho. Johan-e Old Testament, ketholeshü keweu mu kesau nie, puoe intertestamental prophets isiya. Keweu teiu nu mu kesau teiu nu puoe siedze kesi die pu vorkecü. Süla Johan zo shierei Jisu teiki nu penuolie zo. Puo puo liro Zakaria, puo zuo liro Elizabeth isi. Jisu nuo puo kijü ki zo di puo puo liro Joseph, mu Jisu nuo zuo liro Maria, mu hako pete contemporary, puotei puo nu. Mu kenienie teiki dieliemia vor di urüchü phe se. Süla, hako hamo keshü di. Ha peteko kekhele di se. Süla Johan the Baptist süko zo, nha tsa nunu, kupreko tetsü, perako tetsü, nha süko pie puo tsü kekecü tsa sü, mena chü shie. Mu chüzhü pie puo rüko chü shie, puo pulie chü shie. La Johan the Baptist süko zo, zapu chü chie shie, ketholeshü keweu teiu nunu siedze kesi pu pecü zo shie, kesau nu parlie. Thenou kediliecie, thenou kediliecie. Ukepenuopfü kedi chükecü vor penuo batakecü la isi. Mu Niepuu Jisu Khrista penuolie, puo mia mia phichü shierlie, mu Jisu Khrista puo thie tei mhie sede shie mu. Nieko nou kediliecie, kekreilamonyü teigei kedi vor nieko penuo batakecü la isi. Hako ha peteko, dieliekevi, teigei dieliemia, mu tekuo kepfhemiako, se vor shie kecü. Hie kijü nu kemichie ba phi, kijü nu kemichie ba. Ha kemichie kekra ba. Politic instability ba. Politics a te kru kre mo. Potential war ba. Hie technology war ba, philosophy war ba, business war ba, nuclear war ba, terhü kekrei ba. Süsie, thepe thesa kevi kecü, border le kevi, süko sü ba. Mu cie mhodzü teiki uko, corona isi kemhie di vor kijü kete thekecü. City rüna pete, themia pete, million kide mu kezü rüna chü baya shi, city pete zi keta, uko sikecü ngu. Ha kemichie ba thor. Mu süko ki rei kemichie kezhatho ro, kesia puo uko mhodzü nu vorzhie. Mu kesia rübei zo monyü, kesia sie pejoketuo bakecü, ketholeshü uko ki pu. Themia kehoupuo zo shierei, siata ro kikemhie ta. U sie si motatuo me, isi ba. U sie dze süko süle ba. La teigei dieliemiako, teigei nu dieliekevi se kevor ro. Themia bu kesia michie sa motalieketuo la. Mi zie michie sa motalieketuo la. Themia peteko bu, u kemerü viliekevi, kerhei nguliekevi, dieliekevi se di kijü kevi vor ro. Sikecü la thie, uko Christmas dze hau. Teigei dieliemia, mu tekuo kepfheko, dze hako ha, kepu ba za di. Themia peteko. Dieliekevi se kevor hauha liro, not only for the Jews, not only for the Israelites. Israel nu mu Jerusalem nu lhou kebako bei zo mo. Derei teigei dieliemiako pukeshü liro, themia peteu nei phiketuo dieliekevi hauha liro, themia peteko la, a se vorzhie we, a se vorzhie we, isi. Luk thuthe 2:11 nu pu lakecü. Thie David rüna nu kelakelieu, Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Ukepenuopfü penuo vor zhükecü, puo za title kekreikecü ba. U kelakelieu Saviour, puo liro Lord, u Niepuu, mu puo liro Khrista isi ba. Hako ha pete puo meaning ba phre. Kedipuo la Jisu Khrista David rüna nu Bethlehem nu penuo morosuota ga, siedzekesiu bu tseilieketuo la. David-e vo di Jerusalem pie puo kedi se, puo rüna puo seluo ba, puo capital, puo rüna nadiu se. Derei David kelhou vo meho vo liro, puoe vor di puo puo dzie se Bethlehem nunu lhou kevormia puo. Sikecü la, Niepuu Jisu Khrista kedi pie sü do di vor kecü la, puoe kediyie mu kedimia rüna, mu kedimia kikru nunu lhou se morosuo ta. Sikecü la puo thie David rüna Bethlehem nunu, Niepuu Jisu Khrista, u kelakelieu sü penuoliete ho isi. Mha peteko tsituo zo, mu kekhe phrü. Sikecü la thie, Niepuu Jisu Khrista penuo vorkecü hauha, themia peteko la penuo vortakecü la, thie dieliekeviu zo shierei, mu puo Ketholeshü nu zo shierei, Ukepenuopfü mhasi mhale pete, hakoe Judamia mu Israelmia rübei seyie hau rübei confine chükecü ba sa lo. Derei Jisu Khrista penuo vor mu, Ukepenuopfü kelakelie mhasi mhale, dzü ka dzütaliekelho, kechachie kerhei mhasi mhale hauha pete pie Juda kemoko, Jews and Gentiles, peteko ki pu seketa, petou seketa. Mu thie dzü zo kecü we, Ukepenuopfü die hakoha, Judamia Israelmia vie zo rübei kecü kemhie. Derei Jisu Khrista penuo vorta mu, themia peteko la, Judamia la zo shierei, Juda kemoko la zo shierei, Jisu penuo kijü hau vorketa, Ketholeshü nu pu se. Habakuk 2:14 nu pukecü, kekreilamonyü dzü kezhau zepfü keba tuoi, Jihova mhasi, Jihova kinu mhasi, mu dieliekevi kevor ro, vi thedze kechüu, kijü kethu chülietuo, kijü pete, Israelmia kijü rübei zo mo di isi. Korintiako kerieu 1:24 nu pukecü, derei kelieketa Judamia rei, mu Juda kemoko rei la zo we, Khrista dze die sü, Ukepenuopfü kekuo mu Ukepenuopfü mhasiu rei zo. Ukepenuopfü mhasi, Ukepenuopfü kekuo, Khrista dze dieliekevi sü, Judamia la rei, mu Juda kemomia la rei, mu themia peteko la, Ukepenuopfü mhasi, Ukepenuopfü kekuo zo. Hauha themia peteko ki pu se morosuo ta. Mu ha la Jisu Khrista penuo kijü hau vor zo. Jisu penuo kelie teiki, Judamia zo ki sü chü di uko custom thezho baya. Nuoranuomia penuo liro, za sü die donu ze vo di rüsuoki nunu rüsuo chü morosuo ho, ho puo zü rei morosuo ho, kecha chü morosuo ho, Niepuu ki theja chalie morosuo ho, ikecü zo kro baya. Süla Joseph mu Maria unie Jisu nuoranuo yo pie di rüsuoki nu temple nu kho. Sikecü teiki kho sünu, themia kemethomia puo, ruopfü bu puo chükepfü themia puo ze keselie. Mu rüsuoki sünu themia süwe, Jisu nuoranuo pie puo dzie nu khashülie di pukecü. Luk 2:32 nu pukecü. Kezie sü khapie Juda kemoko pesikeshü chü, Juda kemoko pesikeshü chü. Tsiu sü bu n themia Israelko neiu rei chü sa chüwate isi. Jisu nuoranuo teiu nunu, Juda kemoko la rei, mu Judamiako la rei, peteko la puo kijü hau vorketa. Tse nunu Jisu dze pu kijü zo. Thie Indiamiako liro, Christianity Jisu sü kekramia nanyü isi ba. Indiamia, nya uko ma lo. Mu Bethlehem sü Israel sü Asia continent sü ba. Mu India hauha rei Asia continent sü ba. Mu ha se Americamia nanyü isi ba. Süla, Jisu penuo kelie teiki, Judako la zo shierei, Juda kemoko la zo shierei, themia peteko la pesishüketa. Mu themia peteko bu u neilieketuo la isi. Jisu penuo vorkecü hanu ha liro. Süla, Judamiako zo shierei, Juda kemoko zo shierei, michie hiecie, michie hiecie. Dieliekevi hauha themia pete la zo isi. Michie hiecie kecü hauha Christmas teiu nu dielie kezhatho mu keretho zo. Teigi dieliemia vor di Zakaria ze kese kecü teiki, Fear not, for thy prayer is heard, isi. Puo nuo Johan the Baptist se a zo Elizabeth de lhou peleketuo la, teigi dieliemia Zakaria kecha rünyüshüketa, Jisu sü si le. Teigi dieliemia vor di, Maria rüphu se pfü, ze kese kecü teiki. No michie hiecie, no Ukepenuopfü nei pfü bata kecü la, michie hiecie, isi di vor di Maria ze kese. Süsie teigi dieliemia, Joseph mho nunu vor Joseph ze kese kecü. No michie hiecie, n kimia Maria ze di batuo kecü michie hiecie. Kekreilamonyü, puo nuo nyi pfü keba, nuo tu pfü keba, Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü kekuo nunu, puo nuo tu pfü bata kecü la. No mengata hiecie, michie hiecie, isi. Süsie, teigei dieliemiako, tekuo kepfheko ki, michie hiecie, michie hiecie. Themia peteko bu u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki. Mu nieko bu first witness, zapu kere thomi chüta tuo keta kecü la, thedze kevi ha. Mu tekuo kepfheko hako sikeshü teiki, uko nunu thor bata liecie zo. Kerieki zo kecü we michie thor ba. Derei süsie zo kecü we, kedichie nu cha zhü ba di, zapu chü bata tuo shi kecü le bata liecie zo. Tekuo kepfhe hako ha mia kitsuo shi si. Derei Ketholeshü uko dze vor di hake hapu kecü zo. Kedipuo la Ketholeshü nu uko dze silent ta liro, ita liro. Tekuo kepfhemia hako ha, mia puo uko dze pu nyü mo kecü, uko thi kecü, uko tha vi mo, uko mhasi mo, uko mevo ze shia mo, uko kecha nu tuo kecü zo, uko khunuoko ze kerüchü tuo kecü zo. Lhenu khrü themvü, teikhrie kemevüko, dzü kerüzhüko ze di, lhou tuo kecü kro mo kecü la. Mu uko dze hau pu sa tuo. Derei, dieliekevi hau ha. Zion nu kijüthou ki isi, Jerusalem isi, Juda isi. Ketholeshü nu Zion rei Jerusalem pu ba, Jerusalem sü Jerusalem pu ba, Juda rei Jerusalem pu ba, hako ha peteko kekhe phre. Zion sü Jerusalem khiki kijüthou, kijükruko pu ba shi. Mu süko David sier di kedi chükelie teiki, puo rügokelie, penyükelie, kijüthou süko sü se Zion isi ya shi. Mu süko sü pete, Jerusalem, Zion. Zion isita liro rüpfü kitsatie, teke kekra ba. Jerusalem mu liro, Jerusalem napfü nadiu. Süsie Juda, süsü kedimia yie, silie 12ko donu. Ukepenuopfü Jihova, Juda, Jakob nuoko donu thepfu diau bu, kedi chütaketuo, kedi theu petaketuo, mu mia puo bu rei puo mhodzü rei lekelho, mu puo bu kediko kekreiko pete kekhaketuo. Ukepenuopfü sedze kesi die nunu pie Jakob ki pu si di Jakob bu hauha pu pha chütakecü la. Kerieki tho thu the 49. Kerieki tholeshü, puo phrü vo liro sü pete silietuo. Isaia hiedia sorou nu uko ciedo phrükeshü nu pukecü. O Zion, dieliekevi se kevor ro isi. N thuo kijüthou puo gei seliecie. O Jerusalem, dieliekevi se kevor ro, no rhie chü di n pfhe peseliecie. Pie peseliecie, michie hie, hare nie Jihova idi Juda nadiko ki pulie isi. Sükemhie di, Jisu Khrista teigei khota, mu dieliekevi pu chie sekecü teiki, Ketholeshü nu pupie kezhü ke. Nieko Jerusalem nunu pu chie setuo, pu pephe chie süshütuo, nieko rhie chütuo, süsie Samaria nu, süsie Judia nu, mu kijü bala ketso kijü pete nu, dieliekevi hauha pu vo se morosuo isi. Ha peteko vor di kekhe, kekhe phre ba zo. Kekhe, kekhe phre ba zo. Mu teigei dieliemiako, tekuo kepfheko ki, vo di meholiecie. Tekuo kepfheko vo di meho se. Uko vo di, uko volie, mu uko ngu se, mu uko tuo la ba, sidi uko la vo pu se. Mu thie rei mission hauha, uko mission se ki ha ba zo. Silie, ngu sülie, tuo volie, vo pu sülie, isikecü. Mu uko mission thie vor di, tekuo kepfheko first evangelism ministry hauha ze kekhe ba. Mu süsü therhe pale kenjü, mu sükemhie di ta si süsü zo. Derei kepu keba kemhie di kedipuo la tekuo kepfheko dze tsa thor ta ga iliro. Ha teiki ha, Israelmiako donu ke, tekuo kepfhemia ba outcast shie, uko downcast shie, uko neglected class kro puo shie, lowest class people kro puo shie, miapuorei uko sanyü mo shie, Israelmia rüsuoki nu zo shierei, uko tekuo pfhetuo, tekuo kemesako se vor di dukhri pie, ruotho rei rüko chü, ruotho rei nanyü zhoko pete chü, derei tekuo kepfhemia bu rüsuoki penuo vorya mo, kemesa rüsuoki nu rei lerya mo, dienya ki nu rei lerya mo, uko die pukeshü puorei peleya mo, mu rünyüya mo, mu mha hau ketso nyü ro ba tekuo kepfheko ki ketsoliecie, tekuo kepfheko ki voliecie idi uko kre nyüya shie. Derei tekuo kepfhe hako ha kira puo vo te shi, uko tie die nunu Niepuu Jisu Khrista dieliekevi themia peteko bu u nei phiketuo hau ha pukeyie vor di thie uko tsota mecie zo. Thie vor uko tsokelie hau tekuo kepfhe hako tie nunu zo. Süla Ukepenuopfü Jihova, themia kerünuo, mia u sa phrakemo, mu mia u thiketa, mu mia u mehoyakemo, mia u rünyüyakemo, u hisab kitab rei bayakemo, themia hako ha bu dieliekezha dieliekevi hau ha putuo kecü puo medo bakecü la, thie tekuo kepfheko tie nunu hau zapu chü shiershie di, mu vor di uko tsokelie. Siro zapu chü shie kecü teiki sita liro Ukepenuopfü Jihova, mha kesimia, mha kenyimia, u tha kerükriemia, kezhamia, kedimia ze di puo zapu chülie kenjü zo me, isikecü rei leta le vi. Süko peteko ze di puo zapu chü, themia peteko la ta liro, ketha chüko rei, sikemoko rei, kesiko rei, kenyiko rei, kejüko rei, kezhako rei, kecüthoko rei peteko pu ba. Jisu penuolieta, süsie kediu Herod teiki, süteiki kediu Herod ze Rommia kekuo se di puo zo suo pie kemere chüpie, me mehü pie, cruelty pie kemere thor tuo ba. Süla krütako kedi puo penuo vorta ze kecü justice di puo ro thorta, puo melu chü thorta. Süla puoe themia kevimia kropuo ketse sü, mha kesimia kropuo ketse sü, sü süke, sü themia süko sü kedi yieko mecie zo. The wise man, the Magi isi. Themia süko sa liro Juda kemomiako kecü peleya. Ukoe Babilonia nunu vor kecü peleya. Ukoe niethu tsatie nu vor isi. Sidi Herod-e uko ketse sü isi. Mu themia mha kesimiako vor kecü, niethu tsatie nu vor kecü hako ha liro kedimia, kedimia kikru nu, kedimia yie nunu vor kecü peleya. Themia hako liro scientistmiako, uko khro themvü dze phrütuo kecüko, kerükrietho ki lhenu zhoko dze phrütuo kecüko, astrologers isi ba. Tekuo kepfheko kerünuotho, mha kesimia niethu tsatie nu kevorko kerükrietho, kecüthoko mu kezhathoko, kerünuothoko mu kerükriethoko pete Jisu nuonuo teiu nu vor di Niepuu Jisu Khrista meho kecü, sidi puo rüsuo kecü. Mha kesimia hako ha, tekuo kepfheko liro, mha puorei pie Niepuu Jisu Khrista rüsuo ketuo süsü chülie bata mecie. Mu mha kekrei tsü shi uko si mo, derei uko zapu chü vo keshü sü uko zata zo, uko nei shie di. Siro mha kesiko vor kecü, uko frankincense isi, uko gold isi, uko myrrh isi, hako ha Jisu nieko teiki, mha kerethoko shie, süna kevithopfü isi, mha rei kethemupfü isi, duna tsapfü isi, hako ha se vor di Jisu nuonuo mhodzü nu khutu tsü di puo rüsuo shie. Mha kesimia hako ha, Herod-e uko ketse keshü teiki, kikemhie di puta isi. Derei ketholeshü nu Niepuu medo kemhie di, themia rübei zo kemonyü, Ukepenuopfü puo thuo tei mu kijü khro themvü peteko chükeshü kemhie, lhenu zhoko pete Ukepenuopfü dzie kekuo dzie nu ba, mu puo control chü se ba. Süla Jisu Khrista nu, niethu tsatie nu, thu share ketuo, süsü pu se. Siro mha kesimiakoe themvü süsü ngu di, ukoe themvü dze phra sü kecümia la. Mu sü teiki sü TV ba lho, media ba lho, satellite ba lho, journalistko ba lho, mha puorei ba lho. Screen süsü silent, mu themia khrubu nu rei ba lho. There is star hau liro satellite nu chütuo, GPS, divine GPS map kephe di. Ukepenuopfü star hau ha ketse sü keta. Thie uko mobile kilie cie, süte GPS map sü di kia mo ko ta shi, vo sü ketso ne se liro vo sü nu tha ba. Süla Ukepenuopfü divine GPS map themvü puo ketse sü, mu mha kesimiakoe süsü meho di tuo vo, mu themvü vo di Bethlehem ki, Jisu penuo mia kezhü tsütuo ki zhata, sidi sü nu thata. Mha kesithoko, kezhathoko, kenyithoko, mha uko treasure süko sü phale pie Jisu rüsuo kecü, uko khrie mota kecü, pie ketuo pete khapie Jisu rüsuo. Siro mha kesi hako liro Jisu rüsuowa di tuo la, uko return ta ketuo teiu nu, uko tuo la Herod ki vo mote shie, uko tuo se cha kekrei puo nunu uko thuo uko rüna nu vote shie, süsü thedze za thorte, uko Jisu kepelemia chüte, uko Jisu zapumia chüte, terhuo rei rüsuo keza zo sokhu, hero kitsa kediu ki la vo mote, uko cha kekrei puo ze di tuote. We Jisu ngu kelie nhie, Jisu ze kese kelie nhie, Jisu keu kechü kelie nhie, we u cha phi taya. U nou kedi taya, u cha phi taya. Mha kesithoko, kekhrothoko, mu thenu kepfüko, Jisu rüsuo. Mha kecüthoko, kerünuothoko, Jisu rüsuo. Mu hauha justice zo, themia mhodzü. Justice. La hako, Jisu theno süsü mho di, uko tuo se kecü. La Jisu Khrista kepenuo tei ha ha liro, meyiethor kecü. Hatsa pengou soro ba. Bethlehem Jisu Khrista no meyiethor. Siro teiki dieliemiako teiki nu keker meyiethor. Tekuo kepfheko terha zhü doro Niepuu kekuo kezieu zie parketa meyiethor. Tekuo kepfhemiako meyiethor. Mha kesimia kropuo niethu tsatie nu vorkecü hauha meyiethor. Süsie, dieliekevi leshüda dieko, Mathi, Mark, Luk, Johan, Jisu dze kijü nu lhoukecü dze thukeshü. Hateiki Mathi, Mark, Luk, Johan ukoe liro journalistko te mo ha. Uko camera-u, puo angle puo nunu pie sü, micro puo hatsa te nu pie sü, mu video ko reporterko te mo ha. Ha pete tsi zo. Mha kedipuo kijü nu ba shie hako pete ketholeshü nu ba. Mu ha puorei sü kepro. Ha peteko puo tou se di ta kepu tuo sü. Mu Jisue kedimia chüla yie kecü la. Puoe kedimia yie. David kedi bau ki ba kecü la. Juda, losha, losha. Kekuo kemhie di puoe kedi se kecü la. Puoe vo di kedimia rüna nunu penuo morosuo ba isi. Bethlehem, hauha liro thie kero ba. Bethlehem sü ndunhie rüna kecü puo shie. Bethlehem sü thie ketso rei rüna city za phi puo shie isi ba. Süla thie ndunhie rüna kecüu thie rei cütuo zo. Ndunhie rüna kezhau thie rei zatuo zo. Viswemia napfü na di süsü thie zatuo zo. Rüna kekreiko na tsü na tse süsü thie rei cütuo zo. Hako pete Ukepenuopfü mhasi, Ukepenuopfü mharhü. Mo kecü siu puotsa kerhe, rüna chü kediu, kedipuo la kekreiko zalie mo ga, kedipuo la kekreiko promote mo ga. Nieko bu za kediu Ukepenuopfü medota kecü la. Mu sütuoi di, Jerusalem, ndunhie, rüna kezhau napfü na di chükecü, thie ketso Jerusalem sü napfü na di chü ba shie. Bethlehem sü thie ketso, teicie 2000 mu sü mhodzü voketa teiki rüna kecüu chükecü, thie ketso rüna kecüu chü ba zo shie. Bethlehem liro thie Israelmia vie chü mote. Jisu kepenuo chüu thie Muslimmia vie chüte. Bethlehem sü thie Palestine nu bate. Mu sünu sü thie terhü sa ba. Khode, khode uko south sate West Bank isi. West Bank isi ba Palestine. Gaza liro kidi dze Gaza kheki, dze Gaza kheki, sidi ha. Mu Gaza ha liro thie cü Philistine, Goliath isikecü puo shie di Israel ze keperhekecü David ze terhükecü. Gaza liro thie rüna cü. Philistine mia sü thie puo cie puo yie puo dze si mote shie. Kira puo tuote shie si mote shie. Philistine mia sü. Themia vi mo zo, uko. Ukepenuopfü themiako pese zo. Kepenuopfü ngumezhie zo. Kepenuopfü rütse zo. Kepenuopfü za kenga zo. Philistine sü thie puo sie puo rei si mote shie. Thie sünu Gaza ba, themia kekrei mekro puo sü, puo rei sü di ha na chü ba. Süla, teicie 2000 voketa teiki, u Niepuu Jisu Khrista penuo vorkecü Bethlehem nu penuo liro, thie Muslimmia, Jisu Khrista ngumezhie kro puo bu rüna sü kekha se baketa la, thedze süko sü si di rünu moya. Jisu isita liro, puotsau liro Saviour. Mu Jisu hauha liro, kijü nu zatho, Judamia zatho, isita. Christ, Khrista, isita liro, hauha liro, messianic name, isi. Mu hauha se prophetical name, siedzekesi zatho, isi ba. Mu Messiah, Khrista liro puotsa kenhekelieu isi. Lord Niepuu isita liro, puoe teigei nu kekreiu zo, puo Ukepenuopfü nuou zo, mu puoe divine, Ukepenuopfü zo, ikecü zatho. Niepuu isita liro. Süsie puoe se zievo isita liro, puo kelhou khapie, tekuonuo kemesatho chü di, uko kephoumako la, rütho chü di krus geinu siakeshü zatho, puoe zievo isita liro. Süsie, puoe se kediu isita liro, puoe David kedi ba nunu, ketutsa mu kemiatho, kedietho se di, teicie nuoko kijü nu Jerusalem nu kedi chütuo, mu süsie puoe kediko mho kedi mu niepuu mho niepuu chütuo. Süla kediu idi liro, puo vor di David kedi bau gei, kedi the süsü pele di kedi chüketuo zatho. Sikecü la Jisu zathoko, Jisu Khrista Niepuu, mu puo uko zievo uko kediu, hako ha pete puo mia di ba phre. Süla uko kemho pemhie di Jisu Khrista, se u kelakelieu sü ba mo. Old Testament nu ketholeshü kewe teikiko, zievomia puo chüta ro puo anoint chüya. Kedimia puo chüta liro puo anoint chüya. Mu puoe siedzekesimia puo chüta liro puo anoint chüya, puo kenheya. Mu hako peteko, office hako pete, Niepuu Jisu Khrista geinu fulfill chüsiwate, chütsiliete, lotsolie te isi. Süla thie, themia mu Ukepenuopfü nie donu, reconciliation, kengumvü tuoketa, kepetse tuoketa, lutsa hatsa tuoketa hauha, Niepuu Jisu Khrista geinu rübei, zevi vitho, kezevi laliekevi cha phrüpie, uko tsüshüliekevi rübei zo. Ha cha kekrei puorei, Ukepenuopfü ze kezevi laliekevi süsü ba mo. Mu Jisu kepenuo teiki nu, teigei dieliemiako ha se di zapu chüshü zo. Luke thuthe 2 khuso 14 nu pukecü, tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu, puo za kemeyieu chüliecie. Mu kijü keba, themia puo puo neiyakezhako bu rei kevi chüwaliecie. Zevi vitho chüwaliecie. Ukepenuopfü ze kezevi lalietacie. Isikecü, teigei dieliemiako mu tekuo kepfheko, die kezevi hako se di zapu chükecü hako mu Luke thuthe 4 khuso 18 nu rei pukecü, Niepuu Ruopfü a gei tuo, mu puo a bu dieliekevi pie kejüko petha nukecü la a kedalie, a anoint chülie, a kenhelie isi ba. Süla Niepuu Jisu Khrista zapu chüshie mu, petho pekezhü tuoi di, puoe zapu chüshie zo. Puoe puo kenhepie zievi mo puo chülie, puoe puo kenhepie Niepuu chülie, puoe puo kenhepie setse kesimia puo chülie, mu puoe puo kenhepie kedimia puo chülie, mu puo uko kelakelieu zo isi. Kenhelieketa u Niepuu Jisu Khrista hauha geinu, thie kemezhie tuoyakezhako kerüli ngulie vite, thie kedi chü tuoyakezhako u kha kerüshüketa, freedom and liberty sü sevorlie vite. Thie thekrü chüyakezhako thenu lo lalie vite, thie thenu suo tuoyakezhako u nei lalie vite. Mu thie phisie mezhieketako, Niepuu za the mu puo zayie chüliekevi tei cha süsü phrüshüte. Kesia mu mizie michie tuoyakezhako, thie puo geinu kerhei kecha chüliekevi süsü ngulie vite. Mu hakemhie di, teigei dielieko mu tekuo kepfheko, themia peteko bu u nei phiketuo dieliekevi hauha se vor di, thie kijü zie ki zapu chüshüwe. Siro Jisu kepenuo teiki zasi kekrei puo khalakeshü liro, pfhenhie pfhekra pie, Jisu nuoranuo yo kezhülie di puo pie, mithu bu mhatsa kezha, khunuo kurako bu mhatsa kezha, sü ba gei pezhükecü, tekuo kepfhemiako vo di süsü ngulie shie. Tekuo kepfheko, süla hauha zasi puo isi, kedipuo la zasi puo chüta ga liro, puoe Ukepenuopfü zorei, puoe Ukepenuopfü nuou zorei, puoe teigei nu keker zorei, puoe teigei sa kediba mu kijü a phipra ikecü, puoe tei mu kijü chükeshüu zo shierei, kijü nu vorkecü, puo thuo puo chü pejütsipie, ketsopfhümia, mha kejümia, mu kemenga kecü, mu methuokecü puo chü di, puo chü pejütsi shü di kijü nu vorkecü zasi. Süla, Jisue vor di nuoranuo chü di, pfhenhie pie puo kezhü sede nu mu puo chü kemethuokecü hauha sedete shie. Greek mia die nu hauha se kenosis isi. Mu kenosis puo ca liro Christ emptied himself. Si puo methuo di kijü nu vor zo isi. Kedimia puo, tei mu kijü chükeshü, vor di, pfhenhie pie puo kezhü pie, puo mo kemethuo süsü ya khrüpie, mithu bu mhatsa kezha puo nu zhükecü. Kedipuo la ga isi liro, Josef mu Maria nie Bethlehem nu, Jisu penuo shütuo di vorkecü teiki, sünu restaurant nu, sünu lodging nu, sünu hotelko nu, mu sünu mechükiko nu, panchayat kiko nu, rüsuokiko nu, unie la thechü ba motakecü la. Thechü ba mota. Mu unie pfhü tuo mecie zo. Ki puo huo methuo me, hotel huo methuo me, nanyükecü ki huo ba me, mechü ki huo methuo ba me, henie rüli morosuote le. There is no room in the inn. Ki puoko nu room ba mote. Süla Jisu, mia puo ki pukecü. Luke 9, Doctor Luke. Doctor Luke a good writer. Jisu dze thukecü. Doctor Luke a puoe physician, doctor puo. Süla Doctor Luke a puo Jisu dze pukecü. Luke 9:58 nu pukecü. Sitse Jisu pukecü, mese uko rei u ki nyi, mu teirako rei u kru nyi, derei Themia Nuoue puo tsü se kezhü chü rei jü isita. Hau nu mezhie thor le ikecü. Jisu vor mokecü shie. Jisu kepenuo hauha uko tsolie mokecü shie. Uko vor di thechü kezie di hamhiekecü puo nu kezie di kerüsuo balie. U pfhezie menyi rei chülie mhozie di, havle kedi kepekro balie di ho. Jisu puo chü pejütsikeshü, puo chü kemethuo tsikeshü. Jerusalem nu, khieki Bethlehem na ketsou nu rei. Süla apostle Paul, puo Jisu Khrista zapu chü chie shie. Thiedzü we puo zho suo thor, mu thiedzü we puo za se Saul isi. Damascus, tsie Syria capital, tsie nu rei civil war kebaya. Thiedzü zho suo khuko phere tuo kecü thechü pete nu tsie ro zho suo ba zo, vilie mo, themia süko. Süla, puo Damascus nu puo zho suo se di yo. La puo nou kedikelie teiki, puo Juda kemoko la apostle chükelie teiki, Judamiako puo thita, Judamiako puo melewata, Judamiako puo kengata, puo sie nya di nheta. Süla apostle Paul, we are fools for the gospel of Christ. Hieko Khrista dieliekeviu la nu kenyamia kemelomia chüte ho, sidi puoe zapu chüshü. Süla puoe Jisu dze pukecü ha kete. Derei nieko bu we isi. We rei kemenga haite. Derei nieko we isi. Korintiako 2, 8:9 nu pukecü. U Niepuu Jisu Khrista mia mu kemezhieyakezha süsü. Puo mhanyi zorei nieko dze di kepfhü la mhakejümia chüte ho. Sidi nieko bu puo kejü la nu mhanyiliete ho. Khrista puo chü kemethuo sü, Khrista ketsopfhümia chü sü, Khrista methuo tsi mu, haidi kijü nu vorkecü la nieko bu mhanyiliete ho. Liethomiako rei Jisu sedzimiako nieko a khriethomia te ho. Themia kekra, mia kekra, Niepuu sedzimia dze pu zapu chütuo kezhamia khrie. Derei menuoko mo sie mia pu, Niepuu liethomia kemenga, mu süko tsopfüko pu, mu süko sü thapie kemetsüshü, isikecü kro baya. U nou mezhiekecü kro baya. Mu we sita zo. Mia kro we sacrifice shükecü la, lay aside shükecü la, mha kro we pie u thershükecü la, mha kro we u sietsa shükecü la. Themia kekra bu rhulieketa, mha silieketa, nilieketa, vilieketa, dietholieketa, metsülieketa, sikecü ba phiya zo. Süla, Paul nieko Jisu Khrista dze pukecü, hau ha vor di, puo khriethomiako kekra se kekhie. Süla Niepuu Jisu Khrista pfhenhie pie, puo kezhü pie, perei bu mhatsa kezha, khuye puo zhükecü hau ha. Kedimia puo vor di mithu ku nu penuolie di puo bu sünu pie puo zhü shütakecü. Hau ha zasi puo bo, mu nieko hau ha siliecie. Hau ha kedipuo la ga, hau ha nieko la zo. Ketholeshü pupie kezhü kepie di, Jisu penuo kijü nu vorkecü teiki, teisozha puorei early ta mo, mu teisozha puorei late ta mo. Not a day too early, not a day too late. He came, he was born in the fullness of time, God's timing, isi ba. Puotei tuoki vor zo. Galatia 4:4 nu pukecü, sirei puo za tso vorlie tse, Ukepenuopfü puo nuo ketse shü di, puo bu thenumia pfü puo geinu lhou di, thezho-u ze tuo di penuolie isi. Puo za tso vorlie tse. Exact time, perfect time, the fullness of time. Puo bu, Ukepenuopfü puo nuo la liro puoe tei kinu puo, puo divine nature. Thenumia pfü puo kinu penuo vor, ikecü liro puo humanity, puo human nature. Süla Jisue puo nature kenie ba, mu theological word nu süsü se hypostatic union of Christ. Puo sa liro, he has dual nature, two nature isi ba. Puoe 100 percent God, 100 percent man, but he cannot sin. And there is no sin nature in Jesus. Impeccability of Christ. Puoe kephouma chülie kenjü. Kephouma chülie kenjü isi. Jisu penuo vorkecü, puotei tuo nunu penuo vor. La Jisu vorketuo rei, puotei tuo nunu puo la vor zotuo, Ketholeshü sü di pu. Pesikeshü leshüda thalau, mu Bible leshüda thalau, chapter thala, verse thala ki puo pukecü. Behold, I come quickly. Hurry, a mhai vorzhie. Pesikeshü 22 verse 7. Hurry, a mhai vorzhie. Verse 12 nu, and behold, I come quickly. Mu hurry, a mhai vorzhie. Mu 20 nu pukecü, surely, I come quickly. Ketho zo a mhai vorzhie. Hurry, a mhai vorzhie. Mu hurry, a mhai vorzhie. Ketho zo a mhai vorzhie. I come quickly. Jisu mhai puo vor me ta. Süla Jisue Mathi 24 dieko nu, Mark chapter 2, 13 dieko nu pukecü. Puotei thala zü nu mia huo, Jisu Khrista sü nu ki bate shie, haki bate shie, tsüpuo ki zü ki bate shie, morei le kinu chie pu bate shie, nieko süko rünyü hiecie, kemerükecü kro di chü di, themia sikecü vortuo. Nieko sikecü dieko rünyü hiecie. Jisu vorzhie. Nieko nu kemezhie ta suo. Nieko a pele rei bale, mu Ukepenuopfü rei pele balecie, a mhai vor di nieko ze teigei khotuo. Jisu penuo vorkecü teiki, Ukepenuopfü kekuo kezie süsü mekro bu du mu. Derei puo la ba kenie nu kijü zie kevorketuo nu zo we, puo keso kezie puo zayie puo kekuo süko sü pete, kijü kedieko nu, mi kemela tei sekeshü di vota tuo shie. Va puo nunu. Mu Jisu puo thuo puo dze ha pu. Mathi 24:27 nu pukecü. Kekreilamonyü nie thu tsa tie, tei mela soro, kisie tsa tie rei, mu vo tayakezha tuoi, themianuo kevor rei sümhie zotuokecü la, isi. Süla kedipuo la u nu kemezhie bata. Jisu vorta zhie, puo penuo vorta zhie kecü, Ketholeshü kevo nu thukecü, Israelmiako teicie nyie die süsü pfhe, teicie nyie die süsü pfhe. Hie Jisu penuo vor, mu puo teigei khota, mu puo la vortuokecü pukeshü teicie nyie kenie zhie. Teicie nyie 2000 years waiting. Ta zhie, mu puo vor ta zhie. Luk mepfü die pengou nu pukecü, puo haki ba mote, derei puo rheila shiete, isi. Systematic, orderly, Jisu kelhou dze mu puo sede, mu puo thala ketso, puo teigei kho dze ketso. Teigei dieliemia puo mia kro ki pukecü. He is not here. He is risen. Jisu ya zi pu. Puo mia khrumia thote isi. Mha kecü puo puo ker puo nu pukecü, puoe teigei khota, mu puo se di vo liro, vo di hai di mo ho ba tse, mhie di mo tha di mo ho tse, Jisu ze di teigei khota, kemhie geinu puo se di teigei lieta, isi. Süla, teigei dieliemia kenie vor di uko mhie kedi si di. Hei, Galil themiako, Jisu se dimiako, Jisu khriethomiako. Sirei nieko kidi mhie di mo di teigei meho tha zo ga. Kidi nieko ngu ba zo ga. Puo nieko mhodzü nunu, nieko mhie geinu teigei khoketa hau ha. Sükemhie tuo di nieko mhie ngu chü di kijü nu la chor zotuo ho. Teigei dieliemiako puo ki pu. Apostle Johan. Pesikeshü leshü thu se, mu puo apostleko donu phichütho, mu phichümia die süko meyiethor, themia phichü zhaketa shie u se teiki die pukeshüko meyiethor. Mu süko die thela, die kra pu seya. Süla Apostle Johan ketsaue, Pesikeshü 1:7 nu pukecü. Hare, puoe kimhu gei tsur ie, siro themia peteko puo ngutuo isi. Süla nieko teitsoshü di, nieko gei gei pfü di, nieko Jisu Khrista meho ba zoliecie, u kepele chü tsikeshüu, u kelakelie chü tsikeshüu, Jisu Khrista meho zoliecie. We kelakelie dozha pie a thede chükecü, therhüwata liro kikidi, we suota molieta. Ukepenuopfü nu pfü nu yie nu sü, letakecü mha kemichie kemerükecü mo ba. Mu Niepuu Jisu Khrista vorta zhie, u puo mhai vorzhie. Jisu penuo vorkecü nhie, mia huoyo rübei, mhodzü Jisu ngukecü zo. Seyie puo, Jerusalem mu tsükiko kelhouko thuo Jisu ngukecü zo. Uko mia kekra Jisu. Derei Jisu Khrista, teigei dieliemiako kecü kekhu pheshie chüshü tse. Sitse kesiako rheishü rietuo. Süsie Jisu Khrista pelekebako rei, mhi phra kevi puo nunu uko rapture ta di, kri phre ta di, rapture kho, kimhu di khrie di nu puo ze kesetuo. Mu puo ze kesekelie teiki, uko rei puo ngutuo, uko mhodzü puo ze kesetuo, mu uko rei puo mo, puo mhie tatuo. Süro uko puo zivi ngutuo, mu puo keso keziu kechachie. Nieki kezie khrü kezie se mo di uko kechachie, puo ze ketatuo. Sünhie sü u kekhriemiako, u mhodzü rei keta puo pete, kholu geinu kelu di. Uko sünhie nu uko ni tsilietuo. Sünhie nu uko nyaho nyaho si tsilietuo. Mu sünhie sü nu uko puo si tsilietuo. Ketholeshü sü uko ki pu. La Jisu Khrista penuo kiza nu vorkecü. Thie, uko Advent Christmas, Christmas tei vor uko tsota. Teigei dieliemia mu tekuo peteko. Themia peteko bu u nei pheketuo. Dieliekevi a se vor yawe kecü hau se vor di thie. U vi Seba Baptist Fellowship ze keza shüwe. Kepenuopfü bu japie peteko tsücie nieko pezie thor ho.